Алнаш ёросысь Чем-Кую школаысь Елена Смирнова 35 ар ини удмурт кылъя но литературая тодон-валан сётэ. Солэн анаез но та тодметъя ик дышетӥсь луыса ужаз. Елена Герасимовна анаезлэн пытьытӥз вамыштӥз. Удмурт Элькунысь дано дышетӥсь, Герман Ходырев нимо элькун премилэн но Ашальчи Оки нимо ёрос премилэн лауреатэз. Туэ дано но гажамон кышномурт Удмуртиысь тужгес но усто дышетӥсьёс пӧлы шедиз. Табере мон пенсиын ини, ӝыны ставкалы гинэ на ужасько но. Туж трос кизи кадь потӥсько ини табере, араса сое ваньзэ огазе люкано вал. Вот малпан сыӵе, книга потыны мед быгатысал кадь потӥсько вал. Вань краеведческий люкам материалъёсме огазеяме потэ. Нош Пичи Пурга ёросысь Шор Кечол школаысь Елена Шаньгина 10 ар гинэ ай ужа. Озьы ке но историен но обществознаниен дышетӥсьлэн трос вормонъёсыз ини. Трос научно-практический конференциосын пыриським, собере олимпиадаосын участвовать карим, конкурсъёсын трос пӧртэм участвовать карим. Азьланяз мылкыд и малпанъёс трос, тросгес конкурсъёсын участвовать карыны, чтобы милям пиналъёсмы асьсэды возьматыны мед быгатозы, чтобы соослэн мед луоз мылкыдзы и быгатонлыксы и тыршонзы. Нош туэ нырысьсэ дышетӥсьёсын ӵош конкурсэ пыриськизы воспитательёс но ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёс. Ваньзы соос 50 мурт. Завьял ёросысь Шор Посьтол школаысь Валентина Кабанова инкуазея кружок нуэ. Трос аръёс ӵоже ини пиналъёсын ӵош котырез чылкытатон бордын ужало, нылпи площадкаос лэсьто, озьы ик писпу но мертто. Ужзы секыт ке но, адӟем карымон. Секыт, конечно, но тани последний аръёсы ини адӟыса, кызьы ми выриськом пиналъёсын, кутскизы ини ми пӧлы пыриськыны мӧйыос но. Соин ик семьяен, семьяен лыкто, пичиысен кутскыса, пересьёс лыкто милемлы юрттыны, и прямо тото шумпотӥськом. Вормисьёсты ӟечкылаз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Со пусйиз, шаерын дышетскон удыслы саклык ичи уг висъяськы. Кылсярысь, туэ 11 школа но 30 нылпи сад усьтэмын. Лыдпусъёс огъя Россиен ӵошатоно ке, бадӟымесь. Озьы ик дышетӥсьёслы «Учительский дом» элькун программая нимысьтыз корка но ӝутӥське. Тросэз резиденцие вуэмъёс пӧлысь отын коркатуй шудозы. Но валтӥсез мукетыз бордын. Огкылысь шуо дышетӥсьёс: яратыны улонэз, аслэсьтыд уждэ, котырысь пиналъёсты. Соку шуг-секытъёс но кошкозы, вормонъёс капчиен сётӥськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.